Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiine ade dabbechinoot, Kafi Televizhiine adooche gooroch qannit hanenoon yecha giddetoon. Hanenoon yaabe yago gedde Mihret Maamtani ciroch beddaana gallaame gooro. Haneena waano beshimmona. 128 natina'oye damba kitaamitooche kechi yageet Kafi taatechinoochi aache guufoona gabberoon boono aafoona ciino boono hakkoona imiritino boono tunoon qayechino gettiteete. Eb guufoona gabberoona Boongi showee tiqqee maashuurooch 18 qemena'ooch kotiita qayechinooch qechoo tune biya googeteete. Taammine beyyen qannayitaanoon Tsiyoon Taaddel. 1897 maare natooche Kafe kechit taateech aache guufoona gabbero 128 natooye gub bi inde xaa'ooch woomo 2018 Kafechoochi Mashqaare baaroon qeechi hinnoona macco bi baaremooch tuniteem. Ebi eeno Boongi showee tiqqee bune maashuurooch ubbiyoona qayooch 18 qemina'ooch kotiita wodde na'o qayebee yagiteete. Ebushiicheno Kafi Televizhiino yibbaatiti na'o boonooch waayet imiroon dabbimminnoona biri'iteete. Kafi taate aache guufoona gabberoonon ta ciinoona oogoto ummata imirto. Wonna wonna Kafecho ebichi hinnoona bishoo won qeejjii beetone immi kiinoon no waaya beecheton bareena'o gibeniyane na'o bareena'o kootii beeto and bulliyona ciinnem hinnoona bi macce raggooch waa bi ciicho oogetommo imirkimmone worganiimmone. Illa ebin bekkiteerchi galleton oogcha giddiyaabe noche no hini guudooch no waabe goora maach be ano waaya beemona no mullo beet mooyona hini mooyon waa aafona no ciinnemona showoona shima wona shaahi beet mooyon no ciinneto beeton amone geto aaf taarikoona no wora wore noone woro no waayabeeto and aafoona ciinneto ne geton. Boono getoocha boono qaabbichina'ona taateena'ochi kiinoona geecitina'o tunoon gettiteetem. Eb qaabo bi showooch wotte maccoona ciiche moshtunit kuxina'ochu galletun giddiiteetem. Aafoona ebin taa bekkiteerchi galleto oogcha giddiyaabe noche ikkinno Kafi taato am shaahe taato gaata ebu giti noonoona no yibbaata beet taatoon bi mikkirechoon tookki shuuneeti guufoone no ciinneto geton. Bi mikkirecho shafoona ikkike shaashacho neexaton ciinneto none, ebi eenon yechit qiicena'o hini wotta no ciinoch ooget no imiroone bekke beeto geto. Ani amoochiye ebin beegaano woddasho beete. Hini bi waata shabaatta gemo ceennitone. Nuno yaa boona yibbaataano halla mooyon amoocham ikkotta beegaachone immi shalligoyich oocho daadiben ammetonone. Halla no beemon nuunna eka baro no lorabebe echano waamona. Hini waati bune muuzeemooch beeti taateenoch guufoon ufoon ta ciinnemmona taach bekket imiro oogetone getone. Eboomi guufoono bare taateena'ochono ciinna ariyaantaane, ebe aaf ibere moocha Addis Ababa Yuniversitiiwooch ta ciinneto tune taana hiniit bi hammit xaa'ooch wotte bi waata ta ciinoona mi no macco bulla gidde ciinni bi hakkoona oogetoommon imiraantata. Boongi katemooch gofe beet Kafi guude oogene nalle kechi gofo yechet yami xephoona tooci gaacoomo bi hakkeemooch qaami degimoona dabbo giibemo gettete. Gofe shuune daachittinooch qoodeech guxo ubbi bi wullittinoon kecheemooch nalle kexo shalligichite. Saamu'eel Qoccitich daakkobete. Kaf guude oogene nalle kexo kossayina'och mashaamiti hinnoona gaacoonimooch hakkimmi uuchinne daqqech gofoon Boongi katemooch gofiyetoommooch danehe. Eb gofoon beqqimmoona no adooch qoytoonimmit Kaf guude oogene nalle kech pirezidaante no doono Mengistu Kabbade eb gofo kossayina'och mashaamit gaacoonimooch shalligoon yesha 2016 maare natooch kotteto tunoon biriitone. Eb gofo guude qeejje degoona shuune beeto tunoono malletetone. Nalle kexo gofoon and bi beet kexoyena gawa kexon haggikkina macco gawa gofooch giiresh bi qaawit nalloon bi danemoomooch guude daqqoona guude kaabno bi kota ihateqqi maccit xeppoona Gutta huma aara shirta maareena tooba ne bi kottito guudi aganooche, dii aganooche doommiqqina, dii aganooche doommiqqi kottite, and beeti daqqo ishi gofo G plus uuchone, uucho and beeti daqqo gaawatone no beeto. And beeti daqqona, hini gutta huma aara shimitta maarenatooch construction mooyo giituro ciichiyech itto shichas rakkabe noone beeti anoone beeto. Ebinona yibba tokketuni amban ciinona gibanikkimme gofone beeto. Guude qeejjachona gijje qochito moocho, ameto meeto moocho, yulliyano kaamona, construction ono bi shuune moomocho wodda qiicho geddi beetete. Noona baalemuyon yechaa akkano dabbi beeti kaattona, and gaawa daqqoochi beete. Ebi gofo bi toochi cimmona goreechi shuune xaa'on mashaamto tuniyo ebeshitaam kateme malleton maace cikkooch ooge henecho tunoono doono Mangisti tiijitone. Ebi gofo bi gofe beegaata, yaw, hini meserete limaato gette beete. Bongi daqqona, yaw, G plus uucho shuune beeto, yaw, geto ketto toonone ikkino, hini Bongi katamooch ikka geexone gette, ikka geexo bi tuna beeto, yaw, fooqone shuune beeto, maaca cikkitone shuune beeto, ebi shuune beetona, and kolideron tookki yeshet kaattona, kaama boche toomooch bi shuune beetooch, gaawuche bi shuune beeti hinno tunatooch, are mooyo ciiraaqqi beeti gaata, hin Bongi katamoocho ikka geexone. Guttinnona wotta ciiraaqqi beeti gaata, no wotta nallacho tunaba shuunayo are ke xobbi giigeti gaata. Kettachi shuunon shuuno akke, and beeti daqqona, ikkinnona no xootto, hukke xootton guttiton, fitabero kone keemone, kossayo waaqqina, yulliyano, yoonjano, waat kaattona kaamona, nallo danaye bi hamme moomooch, kaama biishonoochi memmi yoone ibeet shalligo beete. Gofo yechet goore maadona toochiye gaacon bi meemmooch koonjoyi mashune beeto tunoon ariichit guude ooge nalle kechim presidenteno gattooch iibaree beet guude qeejjon galletetone. Gofo yechet goore maadona ciire moomocha yaw beet kuxo and beddahe danati irto aallone Yeri ba guude taaton, guude taato, batte battona, hini ooge nalle kexooch, ebisha maaca cikkiti uucho daakka, G plus uuchon, bi shuuni beegaata, nooch, maccoochone ibetonan, maccoochone hin gofo, ibe shalligo yechiqqi kottite, bi kotti beegaata wotta, ebi gofon shuune mooroch bi immito, baachikki gomma be shittuni amma shuuna ci kaamona ciiche machiche bi immito. And bi ammi beet daqqo wotta, woddiqqi galletimmone, shuuna beet baalemuyo. Taate gijjon bulla, woddiqqi quyaqqi amaanone. Tunaballi, taatoona wotta, guude taatoona wotta, ebi gijje toomooch, bin yoonjiqqi kabar dub yoonjito aallon. And bi shuunamo gaata bulla, hanach hanach wotta, qocooch wotta, kaamach kaattach qocone beeto, bich and yechit baalemuyona, ariyachona, construction o kaamona ciichiyesh, bi yechet maadona ciichiyesh, nooch wotta, imaa deeqqi bi gesa maccooch, kaamach maccon, taatoocho wotta, bi bekki beetona, bi kichi beet ebi gijje, kabajate kaattona, ibara xaawooche yechi beet mooyono, maccoocho bekki oocho gaawa kaatto bi tunatooch, kuphaye shuunemmone be shalligo beete. Mooshe toommooch daakke qoytoon immitino wotta, Wondimu Wolde Mikaa'el ubbe konistiraakshine yaabe kuchi wulleeno doono Agenyehu Guraachine. Wulleeno getoocha ebi gofe shuuno tooce daqqooch beddito tunoon biriitone. Gimbooti gutta huma aara shirtte maare nato ba bi jammarito. Arooche jammari and beddaana shuune shuuno itto shoo ciinnitote, bi bee daqqo and itto shilla maandiso kichit daqqo beete, gaawe daqqo bi ammi beeto, and ciichooche no beeto. Ciichooche no beeto, maaci lissino ciitone, uxireena o ciinnitote ciitone, and uxiro itto ciino guudo bulla uxiretone, wossanetone echeto, beyyadiyem bireto baache, woyam giyemmo echeto, yaabo tune gaatana, bi hajjeecho kontiraaktero giddi beetone. Bede yaabone beeto. And istoro gii ciino akkiyote, feero beete, simminto beete, shuune shuune na'o beete, maateriyaalo, maachi beeti maateriyaalo no ciino akkiyote, yaabe giddiyoochena irto aallone, beeti maateriyaale giddiyooch irto aallo, no shuuno ciya bedditone. Gabi nona biya gete and macaresha finishing akkawo beeti maggoone archemmomo. Ikke shirte agano daame akke ebi gub. Shirte agano tooco akki beete tawana taachi qoppone, baale muyona gin barimmone. Ebino ta deggi beeto, guude konistiraakshine one, dabbi beeto, maandiso dabbi beete, gi ina mule moombi dabbi beetan, bishoone beeto. Bune gattooch dane beet gaachitinon xiisho kema keme gooroch bekke beet aheenon sheere xephiyoona wusho qaamo tunon Gimbe dubbiye qejjo ariichite. Dubbiyo shaahe heeto bune umiyoona kema kemon beqqimoona qoodeech kuxina'och googe ihaatiyo giite. Dubbiye taate danemmo shooche dane taanon Fitsum Tashoome. Xoomooch danet dubbiyen deqqejjechino doono Tibibir Asafa gettimmon dubbiyo bune shuunoona gabini shuuraaro bekke beet kidaabito tunon biriyoona besheni kaattoona gattooch dan bede gaachon dano hakkemmooch gooron quyet ariyon gabichoona bune yeyiyon dakko qaawuheetone. Endeqqejjechino dakkoona gattooch bekke beet sheeraal shuuraaron dabboona sheeron koogiyooch shuune beet shuuno kuppimmo tuno getona beshoona gaawatoona gatte gaachon dicco qaawuheetone. Awroppe ibaare shaahe miixooche xallet bune giddiye bo'on toophiye bune gatte toommooch bekke beet iritoon beeggimoona dubbiyooch digeneyecheesh sanado dubbiye goyo kitaamite quyoona ibaare shuune koore kexo giddeeto tunemmona qoodeechina'o digenemmooch tunete getona dubbiye taate danemmo shuhanikkite. Kichit boye xephoona giddiye dane kaarton qannayo haybe wusho gedo gochi qeechina'ona bune qannayechina'o daggooch yeshiyon halloona bare yaabena'o yechito tuno malletete. 2017 mitte yeyena tuna ceellemmooche bune qannaye toommooch shiiche qannon beeggim sanado giddeta googe ihaate giite. Bune umiyon daachecho tuniyooch yaabechoona qoppecho mooshoo cin kuxina'o tookka kooceet kaattoona shuuraaro qaawimmo tuno dubbiye hille taate ceekkechino doono Taagel Mangasha biriitone. Bune dabbe shafiron kuppiyoona gochi qeechoona showechi ikonomi dicciyo qaawuheetone. Qiyon shakkito dubbiye taate dane mooshe koreketone. Worafe daggiyooch akkicoona 56 yaabechina'on boono wullittinooche tiijo shaagaaniyoona andire hinnoona koce shuuno gaawatiyo gettete. Worafe Bilxiginne parti gatte koore kechi wulleno doono Fiqire Amaan worafe daqqoona giiti yaabechina'ochi qoppon beqqimoona biriyon immitone. Worafe taate danemmo shooche dane taanon Taaddese Wolde Senbet woddabbi Momun Giddiye Moone. Bilxiginne parti mikire kexoona kotet kaattena'och timoona worafooche kotti deshibeddaa beet kocena'och beet yaabechina'on qoppoona tache shuunena'o kuppeet shafiroona yaaba qoppoona tacho hakketo tunon biriyoona ariichitone. Qoppo gutte natti toocon timo tuniyoona 2018 baajete natti partina taatechi xappe wochon toocoona toociyo hakkim yaabechina'on bechooch aafichoye bariit hinnoona worafechi hinnon shalligit kaattoona gammine sanedon qannayoona danet irtena'ona bega'ena'on bari bekiyoona yaabechoochi qoppoona tache gimon getone. Qoppon timo tuniyoona shuune wochena'on kuppe timoona toocoona toociyo hakkim yaabechi hajjiyon andiroona toociyo hakkito tunono doono Fiqire biriitone. Ebino worafooch giit qoppoona shabaatte anaamoona uuche maache kicoona 12 yaabechina'on wullittinooche tiisina'o tunemmona 24 yaabechina'on shaagaaniyo ebommono 20 yaabechina'on andiroona worafooch boono bacceemmooch ubba kicoona 56 yaabechina'on wullittinooche tiijo shaagaaniyoona andiroona ukkiriyoona shuunooch gijje shuuno shuuneto tunono doono Fiqire Amaan biriitone. Ebajjiyo yaabechoochi daachitino shuriyoona qannon xepho tuniyoona gamicha qoppeto tunono malletetone. Yaabechoochi daachitine hinnoocha partina taate wochena'on tatoona toocoona tooci yeqanna macco parti biicheemmooch qaayi beet umiyoona gallame qejje echena'on woche hinno gamminoona qoppiyono malletetone. Parti andi bi shaggit reqqoona tatemmoona dabbimooch wochon oona tooci yeqqech yaabechon bechooch giit qoppo tunono biriitone. Worafe taate daniyemmo shebeero hanikitommon andiroona ukkiretina'ona shaagaanet yaabechino taatoona maccowaane icheet wullittinoona wochon kuppe iqqoona boono tooceemmocho shalligichite. Katemena'on beemooch mashaamito tuniyooch taatoona kateme beechino gogoona shuuno qaamo tuno gettete. Kafi guude Cati dubbiyooch umiyo gallame qejjoona diggitine mooshe toommooch kateme beechinoona giixechinon tookka ihaatiyo giite. Ihaatiye xoobooch danet dubbiyen deqqejjichino doono Selemon Hayle kateme diccoona chaddiyon xiishooch ubbiyoona gogoona shuuno qaamo tunon gettitone. Katemena'och diggittinoona xallittinon quyooch kateme beechina'och heeno oogeto tunono gettitone. Katemena'och gallame qeejje shuuraaron xiishooch waanjoona shuuno qaawimmo tunon gettit dubbiye Bilxiginne parti gatte koore kechi wulleno doono Alemu Zawud ebiye besheta toophiyechino tuniyoocho kateme beechina'ona giixechinooch heeno oogeto tunono malletetone. Xoobe qoodeechina'ane tiit qoytoona echena'och qoodeech kuxina'ane wochoona biriyoona icheta xoobo toocite getona dubbiye taate dane moosho kichit qiho bekkihe. Ogeet no ade dabbechinoot gooroosh no qannayit haanenootish dabbitino shaahete. Haanenoon yaabaa Bemihirat Maamiyago geddetechit no ade qannayinon tookki gallame gooro.